Pën nëdë ja'a ko'ots mëkajpë, pën kats, pën ko'ots nëwij, ko'ots, este, ko'ots a prim maja'ay, ëxëm maja'ay, deji ëxëm maja'ay. Kydyë madodë una'ak jade nëjawë. A las 12, 12 y media puro miok tak tak mun miok puro puma. Entonces ki kum a las 3 de la mañana ha. Kun kun zok os ne os pezin zam atu bu yo. Ba ta ha ter ma ha chu. Anda kaki. Entonces ne mada mada. Mada ok ne. Hat sun dok te ha ne ha bu. Ne mada su ba ke ki. Ka ni mi a tene puma ha ti ha o ne ta sa na jis ku. Sa dom ti ha o na dom ta ki. El deslave del cerro que sepultó al menos un centenar de viviendas en la comunidad de Santa María Tlahuitoltepec es la última tragedia provocada por las lluvias en el sureste de México. Daño muy grande y grave para nuestra comunidad, para nuestro municipio. Sí, hay muchas familias afectadas. Estamos hablando de que aproximadamente 100, 110 casas posiblemente sepultadas y hacíamos un reencuentro de 500 familias afectadas en un principio. Entonces, estamos en ello, tenemos Primero ellos, después nosotros. De aquel lado. Sí, que ahorita pueden empezar a... Sí. Porque también, este, ahí está el cuerpo, ahí está, este, la otra casa. Ajá, porque ahí está la otra casa. Mejor vamos a ir a ver. Mucho la gente mejor se vaya, nada que hacer aquí, la gente que no está haciendo nada debe de retirarse. Bueno, wa zë chun hawk di spi hawk së zun de hi wa nong ne mi chun së zun action de tsau na tsau wa së de ya wa chau ka sa ku di kshe mi ja ha di. Ka spi wa. Yo de ha iki shka bi ki shmi ya sa ino ri ki ku ki ku ki prensa de ja ja de por ka wa ha. Imágenes tumshe mi hay tipizim. Kabi shot tipizim, kamo mut kha tipizim, kabi campamentos tipizim, kabi tëk tipizim, ku tawa osne, kabi ha ya pik tsna ni de. Shana zinyo dumbet, ni ba shi kabi at. Pero na yik buhum bet kom sne din tos adom. Yik mas tu, tin de sham gashpu. Na de shaka sham gashpu. Yati. Hay, había información altera. Entonces, nun may, es campamentos namyujk andet. Es namdo'ndet, es jatkojk nan que ni prensa nama'ndet, wanda yë, wanda conferencia prensa namdo'ndet. Wan yë campamentos ta yo, que es mëjo'o xa chundë. Unes në apoyo jatkok namdo'ndet, wan jatkok nëjo'o. Porque pëj kap jadun nëjo'o pëjunë numbe. Këxon, këxon chubayë ji'i kay pawë, namay sabun. ¡Sale, sale! Derecho, derecho. Derecho, derecho. Aquí no se dan las condiciones sanitarias para que puedan estar como albergue, que funcione esto como albergue. Lo mejor sería es que se trasladaran a otro albergue, y lo que estamos recomendando es que se pasen al CECAM. Xam CECAM nayden, este, tam, este, naydents ëjts njotmay xpody, naydents ëjts chande na, pues, jotmay, nay ka, pues, ayo, puede ni, pon hap chande bak tau shap centro. Si yo te dijera que, a mi juicio, esa decisión de las tres áreas de abastecimiento no están bien sustentadas, porque apenas los geólogos que van a ver qué tanto va a bajar, hasta qué grado va a bajar y hasta qué tiempo. Yo acabo de distribuir, pues, los recorridos para cuatro grupos apenas. Nos faltan las rancherías, nos faltan otros sectores que no están agrupados dentro de los campamentos que ya están nombrados. Entonces, es prematuro esa distribución y si convencieron al presidente, el presidente fue puesto por el pueblo y tenemos que trabajar si en caso dado se da eso, ¿no? O las decisiones que tomemos la tienen que atacar el señor presidente. Él es un portavoz nada más, la base la decide. Pero ëjts ni'impë. Pero wa ëjts mawëts deji mëj pëktak, yë ti naxwin, ti këxpë ja këxpë ko deji mawëdyëp mawë xaj yë deji. Pues yë adëm xyëkjukyajtë nëbyë ko yëts adëm nëdë ko deji adëm. Ya okën ja ka'ak pajtëp na yë a'ax nyëknëtëkëyënëp na yë a'ax tijin. Pues pojkëkënëp o myëtijë, pues tum ja'a atëm tijin jatëkok naxkë nëtëkëyënëp jatëkok, ja'a këxpë tijin mëjpëktakëp ya itëm jaxu'un. Este ha sido el temporal más intenso en la historia en el sureste del país, y centros de acopio como este no se dan abasto para enviar ayuda a los damnificados por las lluvias. Para los damnificados de Veracruz, de Tabasco, de Oaxaca mismo, que también ha llovido muchísimo, pero esta ayuda igualmente se va a canalizar, si es necesario, a la zona de Santa María Tlahuitoltepec. Sin embargo, el tiempo apremia y toda la ayuda llegará hasta que las condiciones del clima lo permitan. Ja mëku'uktëjkti na yëndem, ja mëku'uk ajti. Bueno, jati atëm mëkajp kubuk ajti, kubuk ajti na, ja mëku'uktëjkti, isma Tuknëm, isma Tukyo'm, isma Epxkëxpët, isma Yupet, isma Ankyupajkpët jatyë, Puxkëxpët jatyë, may jatyë, may jatyë xëmyam. Yatë myëntë ti'i jatyë, jik mëntë yatë ja pyutëjk, jik mëntë yatë ja kaaky, ja tu'ux, ja moojk, ja xëjk, ja niiy, ja kaan, jik mëntë jik jatyë ja niiy myëy, ti'i jatyë, may jyëp ja mëku'uktëjk, ka wit, ka na myatë jik jatyë. Jatën tsa mëku'uktëjk xam pyutëjktë, pujkta ja ka jatyë. Bueno, pues nadie, nadie pën yotsin ja okom atsi' janch knajaw kapxkan ma kots kapxwotstë. Janch ko jay ti tsan uktu'u yë nëmtë. Patyikxon, wen noyawëp ko wen ti xanë ktawë, así wnoktëktë. Bueno, jatën tu'yën. Te jama secretario nanëm, bueno, atëm ntik escoge primero como campamento. Mëku'uk ka no san sil na na ta may tajo xam manam te kan. Ka wa no te kan te ko. May xam xu. Se kam nai de. Te afsa ya ek pa lugar ya oste. Bueno, jatën nya tik escoge, nam ka te tik escoge. Ot mo jatën na bun mo. Perkas buku may jaw de xe. Xëmos na may, xëmos na may, xëmos na may. Pas den dia ka ik tot ku na. Ku yan tso na ka. Eso. Xa apena na. Ja xok su de jindi na me da biao tan. Jatën tsa ya ka ga tok xanyay. Porque en cada albergue también tenemos comisiones, donde entramos. Presidente, o sea, él cómo cataloga todo, de alto riesgo o de bajo riesgo, nada más. Si es apto para estar aquí fuera, para transitar, pues adelante. Pues está último, ya me ja, ya me ja de esto. Estamos en el secano. Jatits, jatits naxwi'int. Ti'i tim tu'u nua ni'i jatits matam nikx. Jatën tso ja'ay tëjën nua. Kitim ëxë jukyë, jatën tso ja'ay nan. Janëm ts tëjën mëjawëp, pues ojkë tëjën mëkajp janch wa atëm ni naxwi'in. Pues ix tam kayënë ko këyajkën kayënë. Ka'a tëjën pën pën ta jim nya ok jim jyotp, pues tëts jatën najyot porque ko ëjts je'e jatën ëjts neje'ek nuk nëm. Ko ëjts ja nokën je'e të jyaty. Tëts ëjts je'e wi'intëkëy të je'e tyëm, porque mëj yë xyapat kyi ti uk jatutnë. Jats xam tëjën jë ni tok ti xam kyëtakëxnë. Ka'ap tëjën uk ëy uk patnë. Ka yes nëm, pues me tsan to ka. Kitim wan jats kitim. Xixim, xixu, kalet na tsa ja i le kwang. Pero jalet nya ok, nuk wen, nuk jak na. Wa tëjën, wa cham ja, wa atëts ijëy tëj. Si ja ëjts am tey et naxwi'in, pues tun et naxwi'in ya'at. Pën, pën ja mëjaw ja, ja i'ip xuj pën ja et naxwi'in. Pues cham ix et naxwi'in ja ni sa ik, no. Kap ëjts namyatay jatën yë soldado xap, este, tu'uk amajaw axët nëm, este, si nyukmëtë mpëtsim. Ja'atë tëjk maktaxk makoxk, este, kyëtawan, ka tëjk tukë kyëtay. Jatën akots xap wyontë. Pero, este, ja kuchi xap yëtëxtë mëtipë tëjk xap tun nyajo'oy. Pëtsim jatën nëm ëts tun na nyajo'ot, ja nëm ëts tun wap, este, pëtsëm, ja nëm ëts tun pëtsëm. Ti seguridad tsin më xam tsa jaw ni awitit. Nixpe tkwa jë na tëjk jaw mi wen ya tix, mi wen ya tix. Wen kusam nëkx jotkujk sam najawë. Matsan mëku'uk kam tanex ka xin tëjk sa ti jat. Ka ëts pat najotmay ja tëjkët, ëts anë yawëp. Ta naxwi'in tsyonëp, ama mujëm këtaw naxwi'in, jë na këxp, na këxp. Ëts mja naxam wi'intëkëxam, pero xam tsa në këxp. Suts ëts najyawët jotkujk, akujk jotkujk tsënë tanëp mët awënawëp. Jatits atëm kum xam këxpëm, a veces ka'an jawë mich ta jyawë, ka'an mëjpëktawkya. Nëtutsijtë ta wintsë'kën et naxwi'in ta jya mëtë. Pues ja xa chawa ya, ja tu'ut, ja mëtë. Mënëkxpam, ko këxp mëtë nëyam, tam nëtë nëyë et naxwi'in. Ko wa'në mëjpëktawkën, ko wa'në tëjën, este, mëjawa'an, ma tsëna, ma tan. Oy apiky pyox, apikyam ja nikx, nëyë të, pastam ijtyë ja mëjaw nyëmtë. Ëmë ma nëkxtë, ëmë ma tsënatë, ëmë ma apiky ma nikx. Et naxwi'in ta nax mëtë tëjk. Et naxwi'in yë mëts ta jujky'ajt.